Gubok rwang lwɛlɛ, tinu hin kuru benas na hɛ timin, lang o hin susu mo mi ke hwo basa mo ji reza da na hwey na gabik lagwi jɛrɛ. Ano. Dagwi a sé wot kwɔn dal, e nong ot yey ting, ka yɛ jeng a sé yong ɛ na a sɛlɛ hot e jeng reyɔm. Ka jey ya ka sé digis, ka beraku ba ka sé gabsa e ji chuwil gurɛp, ka berɛp ba ka wus be tē fungla, ka beraku be digis yaga lolong berɛp o, wot a rɔda vɔk benyip wɛt. Dagwi a tɛ ne rat e ra tɛt reha mɛ. Da wot a feng da reha mo dɔ ra ga basa, wot a sé ra won da hwo shla kot de gabik lagwi jɛrɛ na hwo ha da wot. Wot a sé ra won da hwo dunga wot lang ha dɔ ra fum da nɛ gasi yunung nemo da ni nong ot sɛlɛ nemo, da ni tɛ wot a yɛ ting da yɛ dyɛngɛ. Wot a vɔk reto to mot wɛt, ka sit hwa sɛlɛ hot wɛt e gwa da ro sɛ sɛlɛ rɛt a Dagwi. Wot a feng yaga hwa wɔk won mot e ji reza Yesu a sé mwat sey mot. Ano. Yi ji gubok rwang Dagwi wot a di reha Dagwi reha wot kereng kereng. Mwat jɛk a ye Dagwi yɛ wɛ de sé kwɔn dal mot, e Dagwi de e nong ot yey ting. Ko mi yɛ e jeng yɛ mo da wot a ga sɛ beto mot e ji vwel Berom, e ji vwel Plateau na vwel Nigeria da popomo jey mwa. Ka siri Dagwi a sé kwɔn dal mot wɛt ka ba ga yɛnɛ ra wot hwiri. Ko yaga ano ma sé yihi mwa Berom da gbɔng fwɔ wɔgɔ, wot doyo ba ta na Dagwi na wot sɛt beyis mot e ra tɛt mɛ, yaga yɛ ju mɛ zɔng de sé kwɔn dal mot. Vit e mwat hwak de e tɔk nong ot kwɔn ga fat, vit e kwɔn hak de ro tɔk tele na ro sɛ dal sana kwɔn Dagwi. Kina di mwat jɛk a ye la, a ye ka siri berɛp, ka siri beraku be digis, ko ba gafa yi kwɔn chuwil. Ka siri ba ye tyɔp mwa, ko wot dɔ ra tɛ saka mot e ra tɛt Dagwi. Wot a rangal de gaba tyɔp wɛt, yaga yɛ Dagwi a sé tanga wot. Kwa ye ka siri beraku be tɛ fungla, be lolong, ko ba rangal de wɔlɔk hot wɛt, yaga Dagwi yɛ wɛ a sé kwɔn dal mot. Bemat beves ba ga nusu, bemat beves ba ga tɛ Berom e yel siri be ra ja mo chu ne hey. Ba sé ragas jugu ka a hɛ gasi e ne lɔ yep. Ko Berom de ba sé ji pomo, ba sé dyɛngɛ be dak ngwɔn. Vit a ra won yaga begwa mot in lɔng hey, vit a nong sɛlɛ yaga begwa mot in lɔng hey. Ma sé tē a jam dor hwɔrɔ, dor doyo da ba ma, dor doyo ba ta na Dagwi, nor sɔgɔ a Berom. Jeng ya ga vey da mwa Berom a jam dor twa da bol ba, yaga vwel mot, yaga begwa mot. Ka siri no wɛra, ko Dagwi wɔ mo sé kwɔn dal mot e rɛrɛk. Ka hɛ gasi ba mɔrɔ beba, betat, benas, betungun, betimin, betama, rwi. Ba rangal da ti ba toyo rɛt a Berom. Ba sé kɛ na wot fɛ, fɛ, siri be sɔ ga tɛ shi yi vara mo, ko raga wɔ wɔ tala hot hwiri. Ei, Dagwi a sé kwɔn dal mot. E sak o Dagwi tik o dor sɔri ken wɛt. E sak o Dagwi a sé ba ma mot, ko wot wot a sé da Dagwi e rɛt a Berom. Wot a ga hala gwong Dagwi wara. Wot a ga hala gwong Dagwi. Yaga ano ma sé yisi ka we mwat ye twe hɛ ba ta na Dagwi. A jam nor toyo mwa Berom dor to so nuyel Dagwi, bedara da bemakuk da begwasa da begwegwey da nensɛl mwa hot a jam nor toyo ba ta na Dagwi, siri remo de Esta ye wuru kɛ ra won na hwɔsɔ pɔlɔ tat, a ye mi won nuyel gwɔm, ka ma ku ko mi ku, ka ma dal kam dal. Jeng ya ga vey de wot Berom a jam dor toyo ba ta na Dagwi, de ria Dagwi ka wuru kusu ku wuru kusu, de wuru dal ku wuru dal. Wuru hala hwo wɛt yaga hwo wɛ hwa sé kwɔn dal mot. Ka a Berom. Sɛ ya tɛ na wot rɛt a Berom. E wa de a tɛ wot ɛ ntɔn rɛt. Wura ga ye, wura ye, wura ga doyo ba ta na Dagwi, wura ye, wura ga hala pyɛ ligis, wura ga hala pyɛ vyes, ko ye yirɛ ye ti toyo ba ta na wot mɛfrɛt. Wuro ma si kya bihal na hó mɛ cap. Wuro tɔk na hemo yi mo yi bida mot wɛt. Wuro ma si kya bihal na ra mɛ weneng kwal hwa ke kish. Wuro ma si kya bihal na mɔrɔ mɛ gwa mɛ. Wuro ma si wunang to na bemat jey na gang mɛ gwa mɛ ji gurɛp. Hemo ha sé gabik gborom wɛt. Sɔ pyɛ sɔ ndok ha ga dal gap mot. Wura ga vɔ, wura ga pus ngana no siri ba pɛlɛ sa hot da gul mɛf. Wot toyo ba ta na Dagwi Berom. Wot ra won yaga vwel Berom. Wot twa na bol ba yaga vwel Berom. Ko rɔ ha vɔk gu fwa sangal. Ka siri hwa toyo, ka siri hwa nong sɛlɛ wɛt. Ko ba wɛrɛ be maro, wot di mwa de hure ngwa mo da tɛt mɛ. Begwa mo da vɛ. Gbɔng Gwɔm a wɛ. Hwo ha na begwɔm wara. Yin a vɔk tɔrɔng min wara. E di tɔrɔng min yin e tɛ sɛ rɛt. Gbɔng ha mo hɛ wot toyo ba ta na Dagwi. Dagwi a sɛlɛ hot mwa. Da wot a feng da reha mo dɔ ra ga basa yi ji mo. Wot a feng yaga hwa ha na wot. Wot a sé ye wot nusu dora kya ga nyara mwat hwak wɛt. Ko wot a sé ra won ka sit wot a sé sangal e ji nelɔ mot. Ko mwat vwes a vey ba ta na wot nong ot weng e ra tɛt mɛ dor gang a yik yik yi na jey. Ko hwa ye bemat repugu ba rangal da vey e gwong gwining da be ba ho ra wot ko ba rangal da shara hɛn e gwong tama. Tik na hemo he sé mot e ji reza Yesu. Ra sé ra won dɔk wuna hot dor se pyɛ jining o. Nong ot sɛlɛ a Dagwi. Ra won hemo ji reza Yesu a sé mwat sey mot. Ano.